Korban kebakaran di Lawang Kidul, Muara Enim, berharap bantuan dari pemerintah dan perusahaan, terutama untuk masalah tempat tinggal. Sebab tidak mungkin tinggal terus di kantor UPTD Kebersihan. Selain itu, untuk masalah perlengkapan sekolah anaknya yang semuanya ikut terbakar. Ibu, kebakaran tadi cak mano, Bu? Aku sedang di Linggo. Oh, di Linggo. Bantui mama. Iyo, dak tahu. Idak di lokasi? Hah? Idak di lokasi? Dak. Idak di rumah? Anak aku, Anak aku tige beranak. Katonyo nak nyayur. Tapi asap api lah dari depan ke belakang, lah item. Jadi die keluar tige beranak. Alhamdulillah. Anak aku, cucung aku selamat. Di rumah, di rumah Ibu siapa-siapa? Keluarga ada berapa ikok? Di rumah? Bukan, ada berapa jiwa di rumah? Anak berapa? Oh, anakku yang lah keluarga sekolah. Di rumah tu uwong berapa tinggal? Rumah ini. Kan Kor, Depi, Eman, limo. Limo wong, eh? Ah, iyo. Siapa yang di rumah waktu itu kejadian? Anak aku. Yo, oh, yang nomor berapa? Bayi. Yang nomor, yang tua? Nomor tiga. Nomor tiga. Iyo, betina sikok-sikok tulang. Oh. Sikok anaknye umur 3 tahun. Sikok belum nyampe lah setahun. Kalu 5 bulan. Apa, Bu, yang bisa diselamatkan dari tadi? Ada dak bisa diselamatkan? Dak katek. Dak katek? Cuman baju di badan bae? Di badan. Aku dak tahu. Ya, ini untuk anak sekolahnyo habis galo? Sekolah, dak tahu. Habis galo? HP, HP habis. Oh, baju itu bae? Jadi apa, Bu, harapan kito dengan pemerintah? Nah, mak mano lah minta lah, aku itu korban lah, cak mano. Oke. Jadi, apa, Bu, permintaan dengan pemerintah, Bu? Minta baju sekolah dengan pemerintah kan. Nah, peduli lah kan. Anak aku masih sekolah SMP, tiga. Nah, kalu ada itu juga. Buku-buku kate, eh? Buku-buku, eh? Buku, sepatu. Itu, eh? Pokoknya lengkap lah. Yo. Berapa ikok anak Ibu yang masih sekolah? Inilah, lah bungsu. Oh, bungsu, eh? Yo. Sikok lagi. Oh. Kalau bisa nak nyambung lah ke depan. Oh, itu, eh? Tamat SMP. Kelas 3 kan. Itulah. Kejadian Firman lagi di mano? Lagi di sekolah, ya. Lagi sekolah, eh? Jadi dak tahu terbakar? Dak. Tahunya kapan? Tahunyo pas nak balek ni lah, nak banyak itu mobil pemadam kebakaran. Oh, itu. Kau curiga, apa rumahku juga, weh? Ah, langsung ngebut balik. Kau jingoki? Ah, jalannya, tak. Jadi, apa yang tinggal sekarang yang di Firman? Masih di badan, eh. Baju sekolah, eh? Oh. Katek lagi yang lain, eh? Katek. Nah, jadi apo kito nak sekolah ni minta ke pemerintah? Minta ke baju, buku, pena, sepatu. SMP, eh? Iya.